Azul fell-awen, slam Rebbi ad yili akked yal yiwen, yal yiwet, wid i ɣ-d-yeṭṭafaren, anida ma tellam. Merḥba yes-wen ar tedwilt-nwen, tadwilt-nneɣ akken d-neqqar di mkul tikkelt, umi neqqar lqahwa n Dda Qasi, lqahwa n talwit, d lewqat nesɛedda-ya s leɛnaya n Sidi Rebbi, d ṛṛeḥma-ines kan toujours, anida nesqerdac wagar-aneɣ timsal, neɣ tineqqiḍin yellan deg wawal n Ṛebbi. Ad s-nini i gma-tneɣ Sufyan, tanemmirt-ik imi i ɣ-teldiḍ axxam-ik aussi. Donc, ad k-ibarek Ṛebbi. Ad nɛeddi ar sin inebgawen ɛzizen. Nwulef, gma Brahim, gma Lyas, azul fell-awen. Azul. Donc, nwulef deg ussan-agi nesqerdacay-d ɣef tmezgida. Et ass-a daɣen i nesɛa yiwet n temsalt daɣen ad tt-id-nesqerdec. Uqbel ad nɛeddi ɣer temsalt-agi, ad s-nefk asawaḍ toujours i Dda Muḥend akked Ɣilas. Ccna i ɣ-d-theggaḍ ass-agi, cukkeɣ ass-agi c'est un peu différent. Donc, ad k-nefk asawaḍ ar ɣur-k. Saḥit Racid, tanemmirt-nwen, azul fell-awen, kunwi llan dagi, azul i wid i ɣ-d-yettwalin akka imir-a, si yal tama n ddunit. Ccna-agi ad d-awiɣ, nexdem-it s teqbaylit. Nexdem-it daɣen i wid ur nefhem ara taqbaylit, donc nexdem-it avec la langue française. D'accord. Voilà. Venez vers lui. Yyaw ar ɣur-s. Yyaw ar ɣur-s. D'accord. Venez vers lui, le Seigneur Jésus. Venez vers lui, le Seigneur Jésus. Il vous attend de jour comme de nuit. Il vous attend de jour comme de nuit. Venez vers lui, le Seigneur Jésus. Venez vers lui, le Seigneur Jésus. Il vous attend de jour comme de nuit. Il vous attend de jour comme de nuit. Ouvre ton cœur et ne crains rien. Si tu l'acceptes, il te force pas la main. Ouvre ton cœur et ne crains rien. Si tu l'acceptes, il te force pas la main. Oh, plein d'amour, oh, qu'il est saint. Oh, plein d'amour, oh, qu'il est saint. La vie pour toujours et n'a pas de fin. La vie pour toujours et n'a pas de fin. Venez vers lui, le Seigneur Jésus. Venez vers lui, le Seigneur Jésus. Il vous attend de jour comme de nuit. Il vous attend de jour comme de nuit. C'est lui la paix, c'est lui le pardon. C'est lui la vie, la guérison. C'est lui la paix, c'est lui le pardon. C'est lui la vie, la guérison. Sortez des ténèbres, la lumière vous attend. Sortez des ténèbres, la lumière vous attend. À lui la gloire et l'adoration. À lui la gloire et l'adoration. Venez vers lui, le Seigneur Jésus. Venez vers lui, le Seigneur Jésus. Il vous attend de jour comme de nuit. Et il vous attend de jour comme de nuit. Venez vers lui, le Seigneur Jésus. Venez vers lui, le Seigneur Jésus. Il vous attend de jour comme de nuit. Il vous attend de jour comme de nuit. Amen. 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 Bravo. Tanemmirt Dda Muḥend, tanemmirt Ɣilas. Nḥuss vraiment i ccna-agi, vraiment d ayen yettwaxedmen s ṛṛuḥ. Et asaɛdi d win d-yusan ar Yasuɛ Lmasiḥ. Xaṭer yessawal iḍ d wass, di yal amkan, yeqqar, "Yyaw ar ɣur-i, i wakken a wen-fkeɣ leslak, a wen-fkeɣ asteɛfu." Ass-a, ad nɛeddi tamsalt n wass-agi, nebɣa ad d-ncerek lemxalṭat yellan gar watmaten, ma ad d-nini atmaten, c'est-à-dire atmaten akked tyessetmatin, les relations fraternelles dans, dans l'église, neɣ di tmezgida. Nwala, nebɣa ad nehḍer en deux aspects, c'est-à-dire l'aspect pratique, c'est-à-dire amek i t-id-nettɛaci, et puis l'origine, c'est-à-dire l'aspect, le fond, l'arrière-plan de cette pratique. Donc je pense que Brahim, tzemreḍ ad ɣ-tpartajiḍ ɣef wayagi, tu penses quoi par rapport à annect-agi? Avec plaisir. Donc les relations fraternelles dans l'église, neɣ akken i s-qqaren assaɣ gar watmaten, assaɣ gar watmaten d tiyessetmatin. Ouais. Oui, on veut juste mettre le point, et j'apprends le kabyle jour après jour. Voilà, donc c'est formateur, on va dire, hein. Dans la Bible, quand on parle de l'homme, c'est l'homme et la femme. Oui, donc c'est pour ça, quand on dit les communions fraternelles, c'est pas qu'on exclut la femme, hein, elle est dedans. Donc voilà. Donc c'est juste une petite parenthèse. Voilà. Moi, je voudrais redire, il y a, amek i s-qqaren, les piliers, tigejdiwin, ṛebɛa tigejdiwin ilaq ad naf di tmezgida, di l'église: la parole, l'annonce de la parole. Donc awal n Sidi Ṛebbi, abeccer n wawal n Sidi Ṛebbi di tmezgida. La Cène, ussan iɛeddan nehḍer-d ɣef la Cène. Taẓallit, taẓallit i d tasarut deg ubrid n Ṛebbi. Mebla taẓallit ur nezmir ad nexdem acemma. Mebla taẓallit ur nettidir ara, amek ara k-d-iniɣ, la présence de Dieu. Tiltin n Sidi Ṛebbi. Voilà. Mebla taẓallit ur nettɛic ara kra n leḥwayeǧ, ur nezmir ara ad t-naf di ddunit-agi akked Sidi Ṛebbi. Xaṭer acḥal, acḥal llan widak qqaren-ak, nekkini jamais ḥusseɣ s Ṛebbi. Ayɣer jamais tḥusseḍ s Ṛebbi? Ad k-d-yini amek yettɛici, yeɛni, ddunit-is merra et tout. Ad as-tiniḍ bac ad tḥasseḍ s tillit n Ṛebbi, s tiltin n Sidi Ṛebbi di ddunit-ik, ilaq ad truḥeḍ ad d-taẓeḍ ɣer ɣur-s iwakken ad teččeḍ lmakla-ines. Lmakla-ines d acu-tt? D awal n Sidi Ṛebbi. Mi ara thedreḍ, ad thedreḍ akked Sidi Ṛebbi. Yettma mi ara telliḍ taktabt n Sidi Ṛebbi, awal-agi iqedsen. S tṛumit qqaren-as à l'époque chez les Juifs la manne, la manne. Tamanna. Tamanna i d-iɣlin deg yigenni, nekkni d tamanna n ddunit i lebda. Imi awal n Sidi Ṛebbi d Ɛisa, d Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Donc nniɣ-d awal n Sidi Ṛebbi, la Cène, taẓallit, ad d-rnuɣ ixef wis ṛebɛa neɣ tigejdit-ika. Donc le pilier, le quatrième, c'est la communion fraternelle. Hein, la communion fraternelle qui va nous donner ce sujet peut-être des relations fraternelles. La communion fraternelle, donc, ça nous pousse pour faire du bien. Pourquoi elle va aɣ-tawi wakken ad nḥemmel déjà atmaten-nneɣ d tiyessetmatin, xaṭer leḥmala-agi, Sidna Ɛisa, sɣur Ṛebbi ara d-truḥ. Imi ayɣer? Axaṭer ur neffiɣ ara sur le, bɣiɣ ad hedreɣ taqbaylit, ur zmireɣ ara. Ur netteffeɣ ara, yeɛni, sur le principe et le sens central de l'Église, qui est la parole de Dieu, tout simplement. Axaṭer, donc, mi ara nesɣer, yeɛni, mi ara d-nbeccer, mi ara nili centré sur Christ, uniquement sur Christ, qqareɣ-d même, il faut pas prendre à la lettre ce qu'on va dire par rapport à cette envie qu'on veut, parce que des fois on peut dire, il faut tout lâcher pour suivre Christ. Mais sauf qu'on est quand même dans un monde où Sidi Ṛebbi iqqar-ak ɣur-k, xaṭer tamezgida tamezwarut, ur ẓriɣ ma nehḍer-d ɣef wayagi, tusa-d akka tura uqerruy-iw, tamezgida-inek tamezwarut d tawacult-ik. Win ara yeǧǧen tawacult-is, axaṭer iqqar-as ilaq ad ruḥeɣ missionnaire neɣ ad xedmeɣ ɣef Sidi Ṛebbi, kečč teǧǧiḍ tawacult-ik, teǧǧiḍ tameṭṭut-ik d warraw-ik, tɣelṭeḍ. Tɣelṭeḍ mliḥ. Tzemreḍ ad tseggmeḍ axxam n yiwen, ulac axxam-ik. Amek ara truḥeḍ donc ad txedmeḍ les relations fraternelles, si t'as pas de relations déjà deg uxxam-ik? Tfehmeḍ? Donc ces relations se travaillent, et ilaq, amek ara k-d-iniɣ, on va les nourrir, hein? Iwakken ad sen-nefk azal meqqren, azal-agi meqqren ad t-id-nawi si leḥmala-agi tameqqrant ɣef Sidna Ɛisa. Nezmer ma tebɣiḍ ad s-nefk ciṭ asawaḍ i Ilyas, ubeɛd, ubeɛd ad d-uɣal ad tkemmel, juste après awal-agi ɣef la pratique-agi, en acte, quoi. D leḥwayeǧ i d-yettban concret. Nekk bɣiɣ ad d-iniɣ belli, ma nuɣal duka ɣef les relations fraternelles, kan nuɣal di tazwara, acu s-yenna Sidi Ṛebbi i Kayin? Yenna-yas, anda yella gma-k? Yenna-yas Kayin. Kayin, voilà. Kayin, voilà. Xaṭer Kayin-agi yenɣa gma-s Abel. Mmi-s n Adem, ouais. Mmi-s n Adem akked Ḥewwa. Umbeɛd yenna-yas, acu i s-yenna? Yenna-yas, ɛni nekki, suis-je le gardien de mon frère? Yenna-yas, ɛni d nekki d amɛessi n gma? Ass-agi Sidi Ṛebbi yessawel-aneɣ-d ula d nekkni ad nili d wigad yettilin, yesmuqulen atmaten-nsen neɣ tiyesmatin-nsen am atmaten-nsen n ṣṣeḥ di tɛebbuḍt. Axaṭer nekkni di tmezgida nettwaxleq-d am twacult. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-ak, walit tiḥdayin, tullas am yessetma-tnwen, am yessetma-tik, am weltma-k, wali aqcic am gma-k, wali tameṭṭut am yemma-k, wali daɣen argaz am baba-k. Xaṭer, di lḥaqiqa n wawal, Ṛebbi d baba-tneɣ, Sidna Ɛisa d gma-tneɣ. Nekkni nettusawel-d ihi ad nesɛu lɛilaqa, amek i teqqaren s tṛumit, des relations saines gar-aneɣ. Yettwaqedsen. Yettwaqedsen, ṣfan, tigad ur nesɛi ara des arrière-pensées, ixemmimen icemten. Donc ad nemyeɛqal, ad nemwalit d atmaten d tiyessetmatin, axaṭer neɛbed Sidna Ɛisa d yiwen. Annect-agi ad aɣ-yawi i wakken ass-a, azekka, ma yedneb gma neɣ weltma, mačči d amerḥa merḥeɣ deg-s, ad s-ǧǧeɣ ad yedneb, ad s-iniɣ c'est de sa faute. Umeɛna ad ruḥeɣ i wakken ad t-id-rreɣ s abrid n Ṛebbi. Ad t-id-refdeɣ, ad t-id-nhuɣ. Xaṭer d ayagi i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, ladɣa di Matta 18, taseddart-is 15, anda yenna-ak, si ton frère a péché, reprends-le. Et tu as tout gagné. Ad trebḥeḍ kullec. Axaṭer ma yuɣal-d gma-k, ass azekka balak d cca yeɣlin. Safi d netta ara tafeḍ ar ɣur-k. Qqaren-ak ur nesɛi ara tagmat, ur yettɣimi ara tajmaɛt. Wagi d lemtel neqqar-it nekkni s Leqbayel. Nezmer daɣen ad d-nini, awal n Sidi Ṛebbi yettwellih-aɣ i wakken ur nettili ara daɣen d wigad yettruẓun atmaten-nneɣ neɣ tiyessetmatin-nneɣ. Xaṭer aṭas n tikkal nwali gma-tneɣ neɣ weltma-tneɣ, ad s-nini han yessexṣer. Atan diri-t wayagi i yexdem. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-ak, d acu keččini, i wakken-nni ad tettḥasabeḍ yal yiwen. Yenna-ak, wali qbel ayen akken yellan di tiṭ-ik, uqbel ad twaliḍ ayen yellan deg wayeḍ. Wagi yettawi-yaɣ i wakken ad nxemmem snat tikkal, uqbel ad d-nini kra ɣef gma-tneɣ neɣ ɣef weltma-tneɣ. Bɣiɣ ad d-iniɣ daɣen yiwet n tneqqiṭ nniḍen, belli Sidna Ɛisa s timmad-is mi yella di ddunit, acḥal d tikkal i ɣ-iwelleh neɣ inḍer-aneɣ i wakken ad nettili daymen necrek gar-aneɣ. Acḥal d tikkal awal-agi les uns les autres yettuɣal deg wawal-is. Msefhamet gar-awen. Priez les uns les autres. Ẓẓallet gar-awen. Aimez-vous les uns les autres. Myeḥmalet gar-awen. Prenez soin les uns les autres. Daɣen, ḥarbet yal yiwen ɣef yal yiwen. Daɣen, ma ddmet akk min-nwen gar-awen. Ayagi akk-nni daɣen d ayen i ɣ-yettawin akken-nni medden ur nessin ara Sidna Ɛisa, ad ɣ-d-walin, s wayagi ara ɛeqlen belli nekkni d inelmaden n Sidna Ɛisa. Donc, ayagi irkelli d ayen i ɣ-yettawin akken-nni lɛilaqat-nneɣ gar watmaten d tiyessetmatin di tmezgida ad ilint d tigad iǧehden, d tigad ibedden, d tigad yettwalin s tmuɣli n Sidna Ɛisa. C'est-à-dire, oui, oui, c'est très important. C'est-à-dire, ad waliɣ gma Brahim, ma yella d amdan yeɣran mliḥ mliḥ, d amedya kan ad fkeɣ, ma yella Brahim d amdan yeɣran mliḥ mliḥ, neɣ d amdan ikesben mliḥ mliḥ, akked gma nniḍen ad yeqqimen, ulac un sous-métier, tamaḍ, ulac akken i k-qqaren lxedma meqqren akked lxedma mecṭuḥen. Mais di Lmasiḥ daɣen yeqqar-ak, enfin, ad waliɣ gma-nni, ad t-waliɣ d gma. Tad ur ttwaliɣ ara wagi axaṭer d ṭṭbib, yeḥrec mliḥ mliḥ, ifaz mliḥ mliḥ, ad s-fkeɣ azal-ines. C'est-à-dire, ad s-fkeɣ azal-ines akter winna nniḍen axaṭer ur ixeddem ara, neɣ ixeddem akkagi lxedma anda, voilà, imdanen balak ḥeqren-tt neɣ d acu. Ilaq ara ad xedmeɣ lxilaf gar-asen. Akka, neɣ gma-nni parce que yesɛa idrimen, wagi ur yesɛi ara, ilaq ara ad Akken yemmut Lmasiḥ fell-as i yemmut fell-ak. Bravo, ṣaḥit. C'est-à-dire, Lmasiḥ yemmut ɣef yal yiwen, et donc je pense que, normalement, nekkni s imasiḥiyen neẓra ayagi, hein. D acu ma yella, des fois, yettmanifesti-d akkagi, yetteffeɣ-d akkagi di lefɛayel, ilaq amdan ad yuɣal ar Sidi Ṛebbi, ad s-yini Sidi Ṛebbi ad t-iɛawen i wakken ad nekkes annect-agi seg yixemmimen-nneɣ. Brahim, newwi-d daɣen i lweqt-ik, acu ara d-tkemmleḍ keččini ɣef annect-agi? La, bɣiɣ kan ad uɣaleɣ ad d-iniɣ belli assaɣ-agi gar watmaten d tiyessetmatin, ilaq ad nuɣal s awal n Ṛebbi, ilaq ad neqqim. Lsas. Ouais, ouais, s tefransist, on peut dire que c'est la parole de Dieu. Un culte centré, basé sur la parole, favorise ces relations. Pardon. Akka d-tenniḍ, asmi d-usiɣ ɣer Fransa, en fait, c'est la culture, en fait. C'est les cultures des pays, en fait, qui nous donnent une certaine vision dans la vie. Di tmurt-nneɣ, d lmuḥal ad twaliḍ amaṣut yuɣ taṭbibt, neɣ ṭṭbib yuɣ. Ah oui. Asmi d-usiɣ ɣer Fransa, akkagi, c'est des amis, une femme médecin avec un simple maçon, ça m'a foudroyé à l'intérieur, quoi. Donc, là, c'est incroyable. Ameddakel. C'est incroyable, d acu-tt ddunit-agi, voilà, il n'y a pas de sous-métier, akka d-tenniḍ. Donc, axaṭer lɛebd, on est mauvais de nature. Donc, lɛebd, la nature. yettmuqul kan ayen yellan sufella, hein. Akken qqaren, tu peux vendre une voiture qui marche pas, si tu arrives à la maquiller, elle devient belle, hein, tu arrives comme, alors que le moteur, il n'y a rien et tout. C'est ça, donc nettmuqul kan ayen d llebsa-k, mais il faut regarder le cœur. Heureusement, Sidi Ṛebbi yettmuqul ulawen, hein. Akkagi ur nezmir ara nexdem lxilaf-agi. Ṛebbi weḥd-s, netta ara ɣ-d-ifken tazmert-agi, i wakken ur nettmuqul ara ar ṣṣifa kan n umdan, ilaq ad nmuqel ar ayen yellan daxel. Nekk bɣiɣ ad d-iniɣ, même ad uɣaleɣ 1 Corinthiens, je vais le lire en français, hein. 1 Corinthiens, c'est 12, 25, 26, yenna-ak, afin qu'il n'y ait pas de division dans le corps, mais que les membres aient également soin les uns les autres. Et si un membre souffre, tous les membres souffrent avec lui. Si un membre est honoré, tous les membres se réjouissent avec lui. Yettma aql-aɣ merra d yiwen, d atmaten d tiyessetmatin, d yiwet lǧetta yesselḥayen yiwen uqerruy i yellan d Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yettma, donc, ton corps, ma yella, yeɛni, yehlek uḍad-ik neɣ uḍar-ik, lehlak-nni, aqraḥ-nni ad d-yaweḍ alma d ul-ik, alma d aqerruy-ik. Lǧetta merra ad k-teqreḥ. Donc, ɣef wannect-agi, ilaq nekkni, ilaq ad nwali iman-nneɣ akkagi. Donc, ass-a-agi gar watmaten, Rebbi kan, ḥala Rebbi ad k-t-id-ifken, ḥala Rebbi, axaṭer ur nezmir ara s tezmert-nneɣ, tazmert n umdan ur tezmir ara ad d-taweḍ ar lebɣi n Sidi Rebbi. Tout à fait. Tewɛer-as tacriḥt neɣ tanefsit n umdan, tewɛer, tewɛer-as dɣa Sidi Rebbi. Voilà. Un corps ne fonctionne pas avec un seul membre. Tous ensemble. Ileḥḥu yakk akken. Tous ensemble. Kmal yes. Kva ad d-rnuɣ kan yiwen lemtel ɣef wugad yekkaten deg watmaten-nsen, ttettun iman-nsen. Kkaten deg watmaten-nsen, c'est-à-dire, kkaten, qqaren-d ayen ur nlaq ara. Skritikin, ma tebɣiḍ ad d-inin akka. Ttqejjimen, nuhni ilaq ara. Yella yiwet tikkelt, yiwen, un couple déménagin ar yiwen uxxam, wwḍen s axxam-nni, umbeɛd tameṭṭut-nni, tameṭṭut n urgaz-nni tettwali taǧaret-is, ma d-tefser lqecc-is. Ɛni d-tefser deg uzniq, ama tessired iceṭṭiḍen. À chaque fois teqqar-as i urgaz-is, tameṭṭut-ik ur tessin ara ad tessired, xaṭer lqecc-is umsen. Akken, à chaque fois ad texdem akkenni, c'est la même chose. Armi d yiwen wass, twala daɣen tefser-d iceṭṭiḍen-nni, twala-ten zeddigit. Dɣa tenna-yas, ah, atan ass-agi, yella wi s-imlan ɛni amek ssiriden. Armi d tura i tefhem. Argaz-nni iwala-tt-id, yettaḍsa. Yenna-yas, ala. Ini-as, nekk i d-ikkren ass-agi ṣṣbeḥ, nettoyiɣ les vitres-akin, la fenêtre. Lmeriyat n Lmeriyat. Tajart. Ini-as, deg yimi twala, ini-as, ziɣen, deg yimi tekker. Ziɣen d lmeriyat-im i yumsen, mačči d lqecc-is i yumsen. Mačči d aqbayli wagi i tt-ixedmen. Eh ben, twalaḍ kan amek leḥḥun lecɣal, la sagesse. Argaz-is yeẓra anda i tettuɣ. Nettat ur teddir ara s lexbar deg wayeg i tettuɣ. Ziɣen nettat tuɣ-it, akken i qqaren, tissirt ma tuɣ-it d iryac, ulac ay as-d-gen iɣuraf. Tout à fait. Tu vois. Donc, nekkni balak yettaweḍ-d wass anda nettḥir ad d-nini wiki yelha neɣ wiki diri-t. Ça nous appartient pas. Mačči nekkni d Rebbi. Ur nezmir ara juger à la place de Dieu. Dieu est le seul, unique, juste juge, i k-iqrawen Sidi Rebbi. Donc, acu nebɣa ad d-nini, ma nwala balak gma-tneɣ neɣ weltma-tneɣ yeḍlem, ad neẓẓal, ad t-nerr gar ifassen n Sidi Rebbi, axaṭer ass-agi fell-as, azekka fell-i. Yenna-yak, ḥader iman-ik, a kečč ibedden, amar ad teɣliḍ. Donc, yezmer ad d-yaweḍ wass anda ad neɣli, wiyaḍ ad wten deg-neɣ. Tout à fait. Donc, amrezg ad nesɛeddi plus lweqt-nneɣ di tẓallit, loin de la critique, par exemple, qui c'est juste un aspect. Neɣ dans l'encouragement. Balak nekk ttafeɣ plus ad nesɛeddi lweqt-nneɣ bac ad nefk afud iǧehden i watmaten, ad s-nini yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-ibarek Sidi Rebbi, ad k-isseqdec Sidi Rebbi, d ayen i lɛali, d ayen iwenɛen, ayen i d-txedmeḍ, c'est plus encourageant que lui dire, ah, txuṣṣeḍ cwiya dinna, ur tesliḥeḍ ara waqila, cwiya kan. Donc voilà, nekkni nettusawel-d ad nili d wigad i d-yettaken awal n ṣṣwab i watmaten d tiyessetmatin. Amin. Amin, amin, tanemmirt-nwen. Je pense que c'est vrai, amek akka d-tennam akkagi, lukan Rebbi ad yettmuqul ar leɛyub-nneɣ, déjà lqanun neɣ ccariɛa teḥkem fell-aɣ. Ah oui. Teḥkem fell-aɣ s nnger, s lmut, la mort, c'est la mort, d lmut lebda, une mort éternelle. C'est pour ça que Rebbi, di ṛṛeḥma-ines, iwala-aneɣ-d, yebgen-aneɣ-d d akken ur nezmir ara. Yefka-d Lmasiḥ, s ṛṛeḥma, s nneɛma-ines kan i nuɣal d arraw-is, u s nneɛma-ines kan daɣen i nezmer ad nemḥemmal waggar-aneɣ. Amin. Donc, yiwet tedwilin akkenni, ur cfiɣ ara anwa gma-tneɣ i d-yennan akkenni, akken yenna-yi-d yiwen, ɛerḍeɣ akk ad k-ḥemmleɣ, ur zmireɣ ara. Nniɣ-as, mi nekfa l'émission-nni, nniɣ-as, il a été sincère. Vraiment bien, xaṭer gma-tneɣ-agi yenna-t-id. C'est-à-dire, s tezmert-is, ur yezmir ad iḥemmel, yeḍmeɛ di Rebbi ad s-yefk tazmert i wakken ad iḥemmel. Je pense que c'est simple, c'est d ṣṣeḥ kan, yenna-d tidet kan. Donc, nessaram d akken nwala, enfin, nessaram, nwala di lweqt n lecɣal n yimceggɛen, dans les actes, amek i ttɛicin inelmaden imezwura n Lmasiḥ, amek i ttɛicin di lemxalṭa, amek i tetten yiwet n tremt, amek i ferrqen idrimen-nsen, jemmɛen-d akken i kullec, c'est-à-dire ayen akken yakk yellan nsen, wwin-t-id, mačči wwin-t-id ar les apôtres, sma fkan-t i les apôtres. Mais imi les apôtres-nni isbedd-iten Lmasiḥ, donc, nini, il représente Lmasiḥ, iwin-d akk ayen sɛan ar Lmasiḥ. En réalité, ar Rebbi n Lmasiḥ. Donc, mačči ɣef wayeg ad nehder ɣef ssaɛya, ɣef yedrimen, mais ad d-nawi akk ayen yellan deg-neɣ. Ma yella usiɣ-d s nekkini amek akken lliɣ akkenni, s leɛyub-iw, s ixemmimen-iw n diri, wayeḍ-nni daɣen ad d-iruḥ akkenni, wayeḍ-nni ad d-iruḥ akkenni. Lmasiḥ yenna-yasen i yinelmaden-is, aql-aken teṣfam s yimeslayen-agi-inu i d-teslam. C'est-à-dire, d awal n Ṛebbi i yettṣeffun ixemmimen, i yettṣeggimen. Neḍmeɛ d akkenni mkul yiwen ad ireṣṣu deg wawal n Ṛebbi, axaṭer à travers les Écritures, à travers wawal n Ṛebbi, i zemreɣ ad ɛeqleɣ d anwa i nekkini, ad fehmeɣ bien bien d anwa i nekkini, ad fehmeɣ bien bien d anwa i d lɣir-iw, u ad fehmeɣ bien bien daɣen d akkenni d tawacult i nella. Nessaram d akkenni leɛnaya n Sidi Ṛebbi, ṛṛeḥma-ines ad tdum deg-neɣ. Uqbel ad nɛeddi ɣer gma-tneɣ Nunur, nebɣa d akkenni mkul yiwen seg-neɣ ad yessenqed iman-is. Uqbel ad kumansiɣ ad ssenqdeɣ lɣir-iw, ad ssenqdeɣ iman-iw. Ma llant leḥwayeǧ i ilaq ad tent-beddleɣ nekkini di tudert-inu, ad tent-beddleɣ. Ma llant leḥwayeǧ i ilaq gma ad tent-ibeddel, ad ẓẓalleɣ fell-as uqbel ad s-iniɣ. Donc, awufan ad nili ad nesɛeddi l'étape-agi, ad nelḥu ar zdat, ad nennerni, axaṭer amecwar mazal ar zdat, ɣas akken Lmasiḥ yettɛeṭṭil ad d-yuɣal, mais amecwar mazal i wakken lexbar n lxir ad yettubeccer. Ar tedwilt ad d-iteddun, s leɛnaya n Sidi Ṛebbi, ad ken-ibarek Ṛebbi akk. Nunur, ar ɣur-wen timacinin. Tanemmirt a gma Racid, tanemmirt-nwen, azul fell-awen, azul widak i ɣ-d-ittwalin, yal amkan, ddunit. Ccna-yi qqareɣ-as, Abrid-iw d abrid n tlelli. Amin. Yessufuɣ ɣer igenwan. Amin. Amin. Abrid-iw d afrid n tlelli, issufuɣ ɣer igenwan ddnub yellan seg din f umidag yemḥessin. Abrid-iw d abrid n tlelli, yessufun ɣer igenwan ddnub yellan seg d-yidi f umidag yemḥassidi. Ɛici d lsas, ɛici d lsas, ɛici d lsas n tudert-iw. Ɛici d lsas, ɛici d lsas, ɛici d lsas n tudert-iw. Isem-ik a Sidna Ɛisa, ɛziz fell-i. Xemmeɣ-as s amkan meqqer deg wul-iw. Leḥnana-k ɣur-i, nettat ur telli. Tebdeb d lwiz n ddunit-ayi. Isem-ik a Sidna Ɛisa, ɛziz fell-i. Xemmeɣ-as s amkan meqqer deg wul-iw. Leḥnana-k ɣur-i, nettat ur telli. Tebdeb d lwiz n ddunit-ayi. Kečč d abrid, kečč d abrid, kečč d tidet i d tudert. Kečč d abrid, kečč d abrid, kečč d tidet i d tudert. Abrid-iw d abrid n tlelli, yessufun ar igenwan ddnub yellan deg-i. F umidag yemḥassidi. Kečč d abrid, kečč d abrid, kečč d tidet i d tudert. Kečč d abrid, kečč d abrid, kečč d tidet i d tudert. Amen. Amen. Bravo. Tanemmirt-nwen.